Күндтә телехәләһәчнр, «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд Төглҗәһин Няҗин Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Краснодар балһснд Әрәсән Федерацин әәмшг уга советин сегләтр Николай Патрушевин һардврт давсн әәмшг уга бәәдлин сурврмудт нерәдгдсн селвцәнд орлцв. Мана Президентин даалһврар Өмн федеральн округд ямаран нег әәмшгтә бәәдл тогтхла, энүг уга кедг саглгч зәңглһнә государственн системин эв-арһсин хамцу баг тогтагдхмн гиҗ таңһчин һардач зәңглв. «Земский эмч» зураһар Ик-Бурла района больницд эрүл-мендин халхар йисн күн көдлҗәнә. Тавн эмчнр болн дөрвн дунд девсңгин көдләчнр гиҗ Хальмгин эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. 2023-гч җил районар көдлмшт орх 10 эрлһс орв. Зурһан эмчнр, һурвн эмчин сүвчн болн нег фельдшер көдлмшт авх зура бәәнә. Ут тоодан эн җил селәнә һазрт 35 эмчин көдләчнр көдлмшт һархмн. Кегдҗәх көдлмш шаңһа эрүл-менд делгрүллһнә зураһар давулгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг ик сурһульд ЮФО-н «Оютнрин урдхч 2023» округин марһан эклв. Элстүр Өмн федеральн округин 16 ик сурһулин, тер дунд ДНР-ин элчнр ирв. Ирсн улст таңһчин опорн ик сурһулин ректор Бадм Салаев үгән нерәдв. Ректорин темдглсәр, оютнрин урдхчнрин эн цага болн иргчин баһчуд, эдн мана төрскнә төлә көдлхмн. Марһан кесг даалһврас тогтна. Дииләч округас цуг Әрәсән марһанд орлцхмн. Мана ик сурһулин болн таңһчин нерн деерәс Хальмг ик сурһулин оютн Баира Адьяева орлцҗана. Диилврин талвң деер 14-гч Далай ламин урчлңла мендлсн өдрт нерәдгдсн керг-үүлдврмүд төгсв. Хальмгин артистнрин билгиг бәәрн әмтн болн гиичнр үзх арһ авв. Керг-үүлдврин йовудт тогтсн сән авъясар Бурхн Багшин Алтн сүм цутхлң хурлын волонтермуд ик торт кеҗ цуг әмтнд түгәв. Дәкәд болхла, хурлын гелңгүд Хальмгин Шаҗн лам Тензин Чойдакла хамдан маань өргв. Хальмг Таңһчин делегац «Горц» нарт-делкән урн үгин болн үндсни зөөрин 21-гч фестивальд орлцв. Форумин йовудт Расул Гамзатовин нертә келн улсин дегтрин саңд төгрг ширә үүдәлтин коллективсин һардачта болн элчнрлә давв. Энүнд Беларусин, Моңһлын, Армения, Өмн Осетин болн Әрәсән регионмудын элчнр орлцв. Дагестан Республикин сойлын министр Зарима Бутаеван келсәр, фестиваль ик өөдән чинртә. Энүнә күцлнь материальн биш онц өвәрцтә сойлын зөөр хадһлҗ, делгрүлҗ, нарт-делкән болн келн улсин залһмҗ батрулһн болҗана. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Өрк-бүлин, дурна болн итклтә бәәдлин өдр угтҗ, олн үртә кишгтә Рудаковихна өрк-бүл тогтсн авъясар хувалцв. Олн үртә өрк-бүлтә болх бәәдлиг Рудаковихн школд сурч йовсн цагтан батлҗ авсмн. Ик өрк-бүлин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Батр болн Нина Октябрьск района нег бичкн хотнд ах классмудт сурчаһад таньлдсмн. Оютнр болҗ йовсн цагтан бас үүрлҗ йовсмн. Хөөннь өрк-бүл болх шиидвр авад, билцгән нег-негндән бәрүлҗ, җирһлин хаалһан эклсмн. Тавн үрн һарад өсчәх Рудаковихна өрк-бүлин ни-негн болв. Олн үртә өрк-бүл кишгән эврән олна. Өдр болһн эврә чидлән нәәлҗ, шаңһас чигн, талдан чигн улсас дөң күләҗәхш. Эврән мөңгән олҗ, күүкдтән кергтә тоотар теткнә. Бат өрк-бүл ик дурнас тогтна гиҗ герин эзн күүкд күн, тавн үртә эк келнә. Өрк-бүл ямаран чигн кергиг хамдан кенә. Икнь бичкнән хәләнә, күүкд цевр таалта бәәдл бүрдәнә. Көвүд эцкиннь хәләврт гер дотр залу күүнә көдлмш кенә. Үрдүд эврә седкләрн шүүҗ авсн олн зүсн кружокмудт, секцд орна. Рудаковихна өрк-бүл болад 15 җил болсн өөн эн җил темдглгдҗәнә. Кезә нег ухани булгт хадһлҗ йовсн санан күцч, эдн тавн үртә эк-эцк хойр болв. Герин эзн олн үртә эцк болсн деерән көдлмштән дааврта чаңһ көдләч гиҗ тоолгдна. Ик өрк-бүлин кишгин негнь дорас өсчәх үртәһән шинәс бичкн цаг давулх арһ бәәнә гиҗ тоолна. Ангелина, Санчир, Элвек, Сафина болн Айцан мана җирһлин чимг. Бичкдүд маднд эврә дуран, нәәлврән өгнә, хәрү юмн күләхш гиҗ эдн келнә. Мана цагт олн үртә өрк-бүл ховр харһна. Тавн үртә эк-эцк үрдүд уга болхла, кишг уга гиҗ бийән кишгтә әмтнд тоолна. Няҗин Светлана, Увшин Очир, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин государственн, муниципальн заллтын болн зөвин кафедрд сурһулян чиләҗәх оютнр квалификацин көдлмшән харсв. Шүүврин государственн комиссиг Волгоградын государственн ик сурһулин ректор Алла Калинина һардв. Сурһулян төгсәҗәх оютнр государственн шүүврән сәәнәр өгч, эврә көдлмшән харсв. Эдн цуһар ик сән белдвр, эврә номин хәәвр кеҗ, номин болн дамшлтта көдлмш давулҗ чаддган үзүлв. Зәрм көдлмшиг комиссин гешүд өөдән үнлв. Сән гисн кевәр сурһулян төгсәсн баһчуд көдлмшт орх үрвр авцхав. Хальмгин әмтн номин болн технологин 10 җилин мирдт эврә седвәр өгч чадҗана. Эннь Әрәсән йиртмҗин бәәдл, урһмл эс гиҗ аң-аһрусн, эврән үүдҗ һарһсн дүр болҗ чадҗана. Марһана көдлмшиг ямаран чигн техник эс гиҗ янз олзлҗ кеҗ болҗана. Орлцач болһн нег көдлмш талисман.наука.рф сайтур така сарин 31 өдр күртл илгәҗ чадҗана. Ашнь һаха сарин 29-лә медгдхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тусаһар давулцхатн. Байрта харһий.